Ba preokupasaun saida maka distintus deputadus sira koloka, liuliu kona-ba situasaun de bem-estar militares sira-nian iha bazes militares, orsamentu ne'ebé maka atribuídu presizamente ami atu korresponde ba situasaun hirak ne'e. Ba alimentasaun, ba fardamentu, i ba botas ho artigus sira seluk. Ba alimentasaun ne'ebé maka señora deputada koloka, naturalmente ke ami iha inspesaun, ami halo monitorizasaun beibeik, mas ami mós fó fiar ba unidades operasionais sira, para sira bele halo jestaun i halo inspesaun ba saida maka liu iha sira-nia vida diária iha unidades militares. Relasiona ho konservasaun de valores ba iha pasadu istóriku ne'ebé maka iha ezersísiu COBRA halo, naturalmente ke ida-ne'e, tinan-tinan ami halo kompilasaun, halo atividades ida-ne'e para hanesan ohin ha'u hatete atu konserva saida maka sai hanesan istória para atu bele husik hela ba jerasaun futura. Ha'u hanoin kona-ba saida maka señór distintu deputadu Florentino Ximenes ko'alia kona-ba pedidu esklaresimentu kona-ba ró australianu nian, ita ko'alia klaru ona iha orsamentu anteriór, iha Komisaun B. Mas ha'u mós hakarak hatete katak ita labele, tanba de'it oferta ba iha ró rua ne'ebé maka Austrália fó, fó buat hotu-hotu, ita bele sakrifika ita-nia soberania. Tanba soberania hanesan valór úniku, últimu ne'ebé maka Estadu ida labele sakrifika, nem muito menos hipoteka. Se ita la sakrifika, ita la hipoteka, signifika, ho saida de'it maka ita iha, neineik ita halo. Kuandu ha'u ko'alia kona-ba seguransa marítima, naturalmente ke ha'u ko'alia kona-ba mekanizmu saida de'it maka ita iha ona para atu bele observa, kontrola i monitoriza ita-nia tasi. Hanesan ita-boot sira hatene katak ita-nia tasi boot liu ita-nia rai dala hitu, 80 mil quilómetros quadrados. Ita iha mós 170 e tal quilómetros ba iha ita-nia linhas fronteiriças. Ita labele halo buat ida ohin aban ita iha governasaun ida ita halo kedas. Ita presiza iha planeamentu ida ne'ebé maka di'ak para depois ho kondisoens ne'ebé maka Estadu, governu iha ba liuliu ba orsamentu, ita bele planeia, planeia ho didi'ak para bele halo akizisaun. Akizisaun ba meius ne'ebé maka bele iha kapasidade atu bele ba halo kontrolu ba iha ita-nia tasi. Ohin ha'u ko'alia kona-ba mekanizmu de kontrolu. Ita kontrola ita-nia tasi, sin señór, ita kontrola ita-nia tasi. Ita la iha de'it mekanizmus fízikus atu bele ba to'o iha tasi laran, para atu bele halo intervensaun ba iha atus ne'ebé maka ita konsideradu hanesan ilísitus ne'ebé maka delapida ita-nia ikan ho pasajen ne'ebé maka ilísitu. Maibé hanesan ita-boot sira mós hatene katak governu iha preokupasaun ida-ne'e, haree em primeiro lugar, haree ba kuadru jurídiku. Bainhira mak bele define lalais definição da linha fronteira hamutuk ho Indonézia. Depois de iha tiha formalizasaun, legalidade ba iha fronteira marítima ho Indonézia, ita bele ona utiliza, ita bele ona kapasita ita-nia meius hotu-hotu para bele atua iha ita-nia espasu de soberania marítima ne'ebé mak pertense ba ita, mas ho asoens soberanu. Obrigadu.